او بھاپے صبح نے ٹائم جائی رہے، روزہ رکھی تے کماں کاجاں پر۔ رمضان نا مہینہ ہوئی گیا سٹارٹ، تے سبھا سو پہلے تساں کی رمضان نا مہینہ اور رمضان نا پہلا روزہ بہوں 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 مبارک ہوئے۔ رمضان مبارک نا پہلا سورج طلوع ہوئی رہیا جی۔ پہلا چکر اس طرح ڈڈیال نا لگا ہے۔ رمضان مبارک ہوئے، تساں کی مبارک ہوئے، تساں کی مبارک ہوئے جی۔ ڈاکٹر صاحب، کیا کیا تیار کیتا نے؟ رول تیار کیتا نے، سموسیاں تیار کیتیاں نے، لیگ پیس تیار کیتے نے جی، انڈے تیار کیتے نے، کباب تیار کیتے نے، چپس، پکوڑے۔ آنے پہلے روزے پکوڑے سموسے زیادہ ہونے۔ اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ خیر۔ فروٹ نی دکاناں پر، سبزی نی دکاناں پر، گوشتاں نی دکاناں پر رش ہی رش، رش ہی رش ہے جی۔ ایہہ عوام نا تساں سمندر تکنا، ایہہ ہن ساری عوام جائی رہی ہے گھراں نی طرف، دوڑو دوڑ جائی رہی ہے گھر، ٹائماں نال پہنچاں تے گھر آلیاں نال افطاری کراں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے جیہڑا ٹائم ہے او صبح نا ٹائم ہے، اور ٹائم ہویا جی 6:30۔ مسجد گیا سا، نماز پڑھی ہے، نال ہی قرآن پاک نی تلاوت کیتی ہے۔ رمضان نا مہینہ ہوئی گیا سٹارٹ، تے سبھا سو پہلے تساں کی رمضان نا مہینہ اور رمضان نا پہلا روزہ بہوں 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 مبارک ہوئے۔ ماشاءاللہ چیک کرو، بھاپے صبح نے ٹائم جائی رہے، روزہ رکھی تے کماں کاجاں پر۔ انہاں نی مرضی ایہہ کہ سویلا سویلا کم مکائی رہو، کیونکہ دیہاڑی جسے سورج نکلیا نا تا ماحول گرم ہوئی جاسی ہے۔ پھر پیاس وی زیادہ لگسی ہے، تا بھکھ وی زیادہ لگسی ہے۔ باقی اگر تساں صبح نے ٹائم نا موسم چیک کرو تا موسم بالکل اس ویلے ٹھنڈا ہویا ہوا، گرم اس ویلے ہوسی ہے جس ویلے نکلسی ہے دھپ۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی ساڑی مسجد، مسجد غوثیہ، جیہڑی بالکل واقع جی سیاکھ روڈے اپر۔ اور اس نے پار ہی تساں کی ڈھوک خانقاہ آلیاں نے بنگلے نظر آئی رہے ہوسن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایک سو ایک پیارا بنگلہ تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ نال ہی اتھا ایک دربار ہے، او تساں کی ادخ بوٹیاں وچ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اور ایہہ روڈ اساں کی توڑ اس دربارا کنی جانی ہے۔ اج اساں تساں کی بہت ہی خوبصورت سین چیک کرانا ہے، جیہڑا تساں کدے کسے چیک نہ کرایا ہوسی، او صرف میں چیک کراساں تساں کی۔ او سین ایہہ دا ہے۔ رمضان مبارک نا پہلا سورج طلوع ہوئی رہیا جی۔ اور 2 منٹاں وچ اس سورجا نی روشنی پورے علاقے ایریے وچ پھیلی وی ہوسی۔ اجے تا پتہ ایسا چلی رہیا کہ چند نکلی رہیا۔ آہستہ آہستہ اس نے اپر سفیدی اچھنا شروع ہوئی جاسی۔ جوں جوں ٹائم گزری رہیا توں توں ایہہ سورج ہور ریڈ ہوئی رہیا اور پورا ہوئی رہیا جی۔ رمضان مبارک نی پہلی صبح تساں کی بہت بہت مبارک ہوئے۔ تاں باقی اساں آئے ساں اس راستے، تاں ماڑی مرضی ہے جلاں اس راستے۔ اساں سردی ختم ہوئی گئی، پتہ چلیا کہ سردی تاں جا ہن شروع ہوئی ہے۔ بہت ہی زیادہ سردی سی ہے، بہت ہی زیادہ سردی سی ہے۔ ہتھ تاں اس ویلے فریز ہوئے وے۔ نیچے پئی وی آ اوس، جسا اتھا پیر رکھو نا تاں پیر وی بٹا بننے پے۔ جرسی تاں میں چائی رکھی ہوئی سی، مڑی کڈنی پئی گئی آ باہر۔ ماشاءاللہ میرے وچ کنکاں بہت ہی پیاریاں لگی رہیاں، ایہہ وی آلموسٹ تیار ہونے آلیاں، ہور مہینے جیاں ایہہ وی پکی جاسن۔ تاں باقی ایہہ ویکھو سورج پورا باہر نکلی آیا نے۔ ہن پتہ چلی گیا کہ واقعی سورج نکلی رہیا۔ ماشاءاللہ گراں وی بہت ہی پیارا لگی رہیا۔ ہر ایک بنگلہ، ہر ایک چوبارا بالکل کلیئر نظر آئی رہیا۔ جسا سورج نکلیا نا باہر پورا، صحیح چمک دتی نا اس، تاں انہاں بنگلیاں نے اپر وی روشنی پھیلسی ہے۔ پہلا چکر اس طرح ڈڈیال نا لگایا، تے آئی گئے اساں اپنے چاچے ہوراں کول۔ ہاں ہاں، تساں کوئی تگڑا لگایا۔ السلام علیکم، رمضان مبارک ہوئے، تساں کی مبارک ہوئے، تساں کی مبارک ہوئے جی۔ ڈاکٹر صاحب کسی؟ او ظاہر ہے، راتی جاگنے رہے ہوسن نا، عوام کی جگانے رہے ہوسن نا، چوکیداری پتہ نہیں سن۔ اس ویلے رول رولنے پے سے تاں سے ادھر آئی۔ اچھا، ڈاکٹر ہوراں نی ہیلپ کری رہے سن، ہے؟ آپ ہم ڈاکٹر صاحب، کیا کیا تیار کیتا نے؟ رول تیار کیتا نے، سموسیاں تیار کیتیاں نے، لیگ پیس تیار کیتے نے جی، انڈے تیار کیتے نے، کباب تیار کیتے نے، چپس، پکوڑے، پراٹھا پکوڑا۔ تے باقی رہ گئے سموسے۔ سموسیاں تے سموسے کیا فرق ہے؟ ایہہ سموسے چکن، ایہہ سادے سموسے نے۔ او جیہڑے اگے لگے ہوئے؟ او بڑا سموسہ ہے، چھوٹے نے۔ ریٹ دوناں نا ہکا نا؟ نہ، نہ، اس نا الگ ہے، اس نا الگ ہے۔ ایہہ چکن والا ہے؟ ایہہ سادے نے۔ ایہہ سادے۔ اچھا۔ آفر لگی وی ہے؟ 30 روپیہ کری چھوڑیا نے۔ چنگی آفر لائی ہے ڈاکٹر صاحب تساں۔ عوام آئی رہی ہے کوئی نی؟ عوام آئی رہی ہے؟ بس ہن ایسی نے بس۔ اچھا، ہن ایسی ہے۔ ایہہ کیا وجہ، عوام لیٹ کیاں اچھنی ہے؟ عوام پہلا روزہ ہے، ظاہر ہے، پہلا روزہ ہر ایک رکھنے نی کوشش کرنا ہے۔ آنے پہلے روزے پکوڑے سموسے زیادہ ہونے۔ باقی بعد عوام بھلی جانی ہے۔ ایہہ کیا تیار کری رہے ہو؟ ایہہ کباب ہے۔ ایہہ چکن کباب ہے، ایک ہور تساں نا بنانے ہونے، سبزی والا نے کیا ہونا ہے؟ او آلو والی ٹکی۔ اچھا، آلو ٹکی ہے، ایہہ کباب ہے؟ ایہہ کباب ہے۔ ایہہ ڈاکٹر صاحب کباب تیار کری رہے جی، اپنے کنواریاں ہتھاں نال۔ کنوارے ہی ہو نا؟ صحیح پایا نا؟ ہاں۔ ہاں۔ تاں ہی اساں وی ڈاکٹر صاحب نال اچھنے، ہور کوئی جانے وی نہ آیا۔ باقی پہلا روزہ کیسا گزریا آ؟ بہت توں دیر پہلے کھادا نہیں سی۔ ایہہ ڈاکٹر صاحب، کیا بنے دانی صاحب؟ ہور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ داستان سننا چاہنے۔ ہاں، سناؤ، داستان پہلے سنائی کنو۔ ولاگا چ ہن داستاناں ہی ہوسن۔ تساں پتہ ہے، جیہڑا میں رکشا شکشا کول، گڈی بھروانا سا۔ اج رکشا کڈیا، رکشا سٹارٹ ہی نہ، دھکے شکے لائی سٹارٹ کری جانا۔ او کالج جانی نکی جانا سا، اس کی چائی چھوڑنا آیا، ڈاکٹر بشیر نے ہسپتالا گیا کہ رکشا بند ہوئی گیا۔ ہن اتھا رش پئی گیا، نہ ادھر جوگا، نہ ادھر جوگا۔ پھر دو بندے بلائے، سارے دا رکشا سٹارٹ کروایا، پھر گئے ہاں۔ پھر آیا مکینکا کول، میں اس کی کی آیا جی، کوائل سڑی، اس طرح دا نویں کوائل ہے۔ او بھائی، اس پیسے ایسے دتے اس کی سارا کی۔ مڑی کول تکیا تے پیسے وی کونی، تے کیا رکشے بتی بالی۔ جاں اے ٹی ایم وچ کارڈ پایا ہی ہاں، اے ٹی ایم بند ہوئی گئی۔ او آنی جی پرابلم آتا ہے، کارڈ اندر، کارڈ اندر تے میں باہر۔ میں کیا ہن جاں کرے بتا، نہ پیسے کول، نہ کچھ کہاں۔ پھر پاپے ہوراں فون ماریا، او آیا، پیسے دتے سن، پٹرول پوایا۔ اپروں چاچا جگیر ہوراں کارڈ چایا، ماڑے کول وی پیسے کونی، کارڈ آ تے میں کارڈ، میں پھسائی رہا، توں پھسا دے۔ اے تے سین ہویا بھی بہت، اے کیا ہوئی گیا ساڑے؟ کارڈ دے پیسے زیادہ ہوئے، اس نال لوڈ زیادہ ہوئی گیا ہوسی اس پر۔ ہن مکی اے خطرہ ہے، کارڈ باہر نکلی گیا، کڈی جلنا ہے، پھر کیا کرنا؟ اچھا، اندر کون گیا؟ بینک اج بند نہیں ہے؟ بینک بند ہے نا۔ اے کس لئی بند ہے اج؟ روزے نی پہلی چھٹی ہے کیا؟ بانے نا مقصد اے ہے کہ انسان کول ہر چیز ہونی، ہر سہولت ہونی۔ ہن تکو جی، اللہ تعالیٰ نی ذات چاہے تاں ایہہ 2 منٹاں چ اساں کی، ہن اساں کنگال آں، ساڑے کول روپیہ نہیں ہے۔ گھروں فون کیتا، ٹماٹر کتھوں؟ گھر آلے کیا بانگے کول روپیہ نہیں ہے۔ ہاں، اے ٹی ایم پھسائی رہے ہاں۔ نہ، ہن گھر آلے کئی وار سہولت وی زحمت بنی جانی ہے نا۔ ہیں؟ کئی وار سہولت وی زحمت بنی جانی ہے۔ سر تے اج کل زحمت ہی سمجھو۔ ساڑے نال بہت کچھ ہویا، کیا دساں تساں کی، ہور سناؤ کچھ۔ اللہ نا شکر، باقی پہلا روزہ کیسا گزریا؟ پہلا روزہ؟ ایہاں مصیبتاں چ ہی گزریا۔ مصیبتاں چ ہی گزریا۔ ہاں۔ چلو، اللہ بہتر کرسی۔ اے نا پاپا ہور وی بیٹھے۔ اے وی پریشان، پریشان ہے۔ اے آئے نے ترکی سے، ترکی سے۔ اچھا، ترکی سے آئے۔ اتھا پاکستان آئے کم کرنے واسطے۔ مبارک نے۔ لوگ ترکی جانے سا، ترکی سے آئے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ، چاچو ہوراں سموسے لائے جی، چکن سموسا، ویجیٹیبل سموسا۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے، چاچا ہور وی آئے، سموسے پکوڑے کھسن، باقی ہے ماشاءاللہ کافی زیادہ ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں، چاچے ہوراں نیاں، عوام ہور اگے ایسی ہے، جوں جوں افطاری نا ٹائم کول اچھنا پیا۔ تے گھر جلیا ساں، اگر تساں کوئی افطاری نا بندوبست کرنا چاہو، میں حاضر ہاں۔ نہ، تساں فی الحال لگے جاؤ۔ لگا جاؤ۔ ہاں۔ بایا ہے۔ میں ہی پیسے جاساں، کول واپس آئی ہاں، جاساں۔ ادھر پیسے کول تھے کونی تے تساں میں کہڑے حساب نال؟ ہاں۔ لکھوائی اوڑنا کاپی نے پٹھے صفحے پر۔ نہ، پہلاں تے رہا تے لکھانے چاہیے۔ ساڑا ٹور اگے ہوئی گیا ڈڈیال نی جانب۔ بازارے اچ اج اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا، کیاں کہ ہن افطاری نا ٹائم کول ہونا پیا۔ عوام اپنے گھراں واسطے افطاری واسطے سامان خرید رہی ہے، پھل فروٹ خرید رہی ہے اور اس توں بعد پکوڑے سموسے خرید رہی ہے۔ اے تکو اے جی، اے پاپا اتھوں پورا ٹرن گھنسن ہے، پھر بیک گھنسن ہے، پھر اگے جاسن ہے، تے پھر جے تے اساں اگے جے نکلساں۔ اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ خیر۔ لو جی، فائنلی پاپے ہوراں نی گڈی اگے آئی گئی ہے۔ اللہ اللہ کری تے ہوئی ہے۔ پاپے ہوراں نی گڈی اگے نکلتی ہے تے اساں کی موقع ملیا کہ اساں وی جلاں اگے شہرا نی جانب۔ پاپے ہوراں پھر بریک لائی گھندی اگے۔ اج پتہ لگنا اساں روڈے بڑیاں۔ جان دیوس، جان دیوس۔ اس ویلے اساں بالکل چوکا ہی پہنچی آئے ہاں۔ اتھے وی نہ ہونے اچ اساں رش نظر آئی رہیا۔ عوام بہت ہی گھٹ ہے، پتہ نہیں گھر عوام ستی ہوئی ہے۔ پہلے روزہ تے عوام باہر نکلتی ہی کونی ہے، پتہ نہیں کیا وجہ۔ آہستہ آہستہ عوام باہر نکلتی ہے، جوں جوں رمضان اگے جاسی ہے۔ اس جگہ اساں کوئی رش نظر آئی رہیا۔ پتہ لگنا عوام اتھے گوشت گھننے آستے آئی ہے۔ باہر سبزی منڈی لگی ہے، سبزی منڈی بڑی کوئی رش ہے۔ فروٹ نی دکاناں پر، سبزی نی دکاناں پر، گوشتاں نی دکاناں پر رش ہی رش، رش ہی رش ہے جی۔ اے عوام نا سو سمندر تکو نا، اے ہن ساری عوام جائی رہی ہے گھراں نی طرف، دوڑو دوڑ جائی رہی ہے گھر، ٹائماں نال پہنچاں تے گھر آلیاں نال افطاری کراں۔ رش جیڑا سارا ہے نا، او گوشت نی دکاناں پر، اور فروٹ نی دکاناں پر۔ او اگے سبزی منڈی سی، اتھا سارا کیا ہوسی، کافی زیادہ رش سی، او ساری عوام ادھروں نکلی نا، تے ہن کیا جائی رہی ہے۔ گوشتاں نی دکاناں پر تکو نا، تے اتھا وی کافی زیادہ رش ہے۔ اے عوام افطاری وچ اور سحر وچ جیڑا کھانا پسند کرنی ہے، او شوربے آلا پسند کرنی ہے، تے پھر اس وچ گوشت لازمی ہے۔ افطاری واسطے پاپے ہوراں نیاں سپیڈاں چیک کرو، پاپا لگنا لیٹ ہوئی گئے۔ آرام نال جاؤ، ٹائم نال پہنچی جاسو ہے۔ جس اساں سپیڈ ماری نا، اے نہ ہویا کم ہور کچھ ہوئی جائے۔ باقی سیاکھ روڈا صورت حال اے ہے کہ عوام ساری چلی گئی ہے اپنیاں گھراں وچ افطاری واسطے۔ تے ماڑی مرضی سی ہے خادم آباد بازار جاساں، صحت خراب ہوئی گئی ہے، لتاں دی درد نکلی رہی ہے، باہیں درد نکلی رہی ہے، سرے درد نکلی رہی ہے، پتہ لگنا بخار ہوئی رہی ہے، سردی لگی رہی ہے، تے سو میں خادم آباد نہ جائی سکیا۔ اگلے اچھنے آلیاں ولاگاں انشاءاللہ، انشاءاللہ خادم آباد بازار اساں ضرور جاساں۔ اے ساری عوام جائی رہی ہے گھراں وچ افطاری واسطے۔ تے میکی تھوڑا موقع ملیا سی، میں باہر آیا، میں چلو تساں کی لاسٹ سین چیک کرائی رہا۔ اجے نے روزے نے، 2026 نے رمضان نا پہلا روزہ اللہ نے فضل کرم نال مکمل ہوئی گیا۔ تساں اگین بہت بہت مبارک ہووے رمضان مبارک۔ فائنلی رمضان مبارک نے پہلے روزے نا سورج غروب ہوئی رہیا۔ اجے اساں کل آخنے ساں کہ رمضان لگا اچھنا ہے، رمضان لگا اچھنا ہے، اج پہلا روزہ بھی گزری گیا اللہ نے فضل کرم نال۔ جیسے ہی رمضان شروع ہویا تو پتہ چلا کہ سردی بھی واپس آئی گیا ہے۔ اے جرسیاں اساں رکھی اوڑیاں سن، رمضان وچ اے اساں کی کڈنیاں پئی گیاں، کیاں کہ صبح بھی اساں جانے آں، رات بھی جانے آں، تراویحاں واسطے، نمازاں واسطے، تاں سو اس جرسی نی اساں کی ضرورت پئی جانی۔ دیہاڑی تاں کوئی ضرورت ہونی ہے، پر راتیں اور صبح بہت ہی زیادہ انہاں نی ضرورت ہونی ہے۔ باقی رمضان مبارک تساں اگین بہت بہت مبارک ہووے، اور اس رمضان وچ اپنے ارد گرد جتنے غریب ہیں انہاں کی لازمی یاد رکھے، انہاں کی بھلیا ہی نہ۔ اے بھی عوام جائی رہی ہے جی گھراں وچ افطاری کرنے واسطے، عوام دا نسو نس جائی رہی ہے نا۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تے معاف کریں، تے بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔